Paikin akis kwash, akuris pait kino na yar kwapkis mangusa dit kuba har kwapkis aka na yar kwapkis mangusa tapot mangu karante na tamrat bat karante akma banate nulis kuka na karante. Akurite. Har kwapkis dian ocusa sancusi dansut kuba naku ya tsukacu is atsimboso kafi gardu mahabakisteno. Kafi gardu naku dansu beiso 2019 oikin bergi kacu elli gibraso atsinki boskisa aikin gimitas bata dansusa ama bateno. Nakis dian kacu bas akuraba tajet kabad shifu mangusat kis jef sambateno aidutte insana. Kafi gardi dansu bira dansu haisu sakaba 2018 bergi dian nisku kacu tagn gibra kotsu boskis dian nisku na isit nagat nka atu taba 2019 bergi kacu tagn gita kotsu nku boskis basus dansuna ambatenu. Yes am taba dansuna nogu kabe haba kafi gardi dansu baye haisu ba akuraba kis bab inda shaka bed ishtat sas micambana dansu tkuba bira ya barku wogu ka jaja haisu wocuna sansush ya tukudu kabasa kurabana tatus nkayamte. Yes ko yes ya barku wocu kes sanamba aste atu taba ginsu micambana bira dansu takata sakurkat mwatta sakurabana kozaba kisteno. Yes ko akaba ikinka kacu kacu ka ya barku skis wocu ship nkiye gaba kurabana tatus saba haisu boskiso yes ashu ke gaba ya barku wogu ka jaja haisu wocuna sansusho ashu kuduka birana dansu ashtukuba kurabana tatus saba kisteno. Yes sho sakaba bergi ka santa sak nka birana mark nka dansinte wogu diash peshu saba matal dansu skish ya tugalla tana pot saba haisu boskiso yegam besho yes sak ndia skis kalbus nsi dia tambesho wo saska ba kisteno. Sakaba 2018 bergi ka dia taba dian reporta kafi gardi dansu nak dansu haisu kera haisu ba kuraba kis baba deme ko pitka reporta pot ni sitna kas nogu taba kuraba kam kafi gardi dansu kamatta 19 huma yes ak akuraba kacu tagn gibra kotsu boskis kiba akurabana tasu sesa bateno. Yes kis diafa kaito sakaba bergi skista 4 miliona yes ak akuraba bira dansu taba akuraba kam. Akas bergi ko 8 biliona bira yes ak akuraba birana dansush ginsu asu taba akurabano senedas sesa bateno. Yes atu taba ginsu nisku bata peshte ya barku wogu ka jaja isi wocuna sansambesh kacu kacu kam tukuba dianskis kalbusnis aidu tambesh tasu atsu boskis tasu saba akuraba kam. Ekiso ekis dian kacu na kestin ka ya barku wogu ka jaja isi wocuna sansimba dianskisa ya barku na genchus nte ekis dian ba kuraba na teno. Matala dansu kaite akuris katama isu kaite yegaba tasu atsu boskis ka dansu na kaca boskis ishkis tasu saba. Nisku ko santa sakaba matal dansu skiso ako ekis kalbu na tinte ishkis aidu tamba ka kalban pota ba nogus kiske shishta sana boskish kalbuska yes santa wutna kurte seta ba nogus kisa ginsu kam tuka atu taba 2019 bergi ka yisitna ka is diatan besh wo saka bateno gat nka hinchi pota batatu teno sesa ba. Gomma tal dansu naku goigisa i 2019 oikin bergi ka elli naku kotsin kuboskishi aikin naku gimmitaso dansu gomma tal dansu so amta bateno. Gibra turu ikonomi wogushi ashtukuba is akurabaso gomma tal dansu aisuba akuraba dwana Tareqen Tadesiyo kozaba kisteno. Gobi matal dansu kias kiamsu mangu shifu mangukiza aidutte insana. Gobi matala dansu naku dansu goigis i 2019 oikin bergi ka elli naku sa kotsin kiboskis gimmita dansu so gobi matala dansu ka is amta baso mangu tabateno. Gibra turu ikonomi wogushi ashtukuba is akurabeshi yes gibra sa kotsin kiboskiso ibarka gibra sa ushkus kotsambeshi gomma tala dansu aisuba akuraba dwana Tareqen Tadesiyo tatsu saba kisteno. Naku dansu dianso turu wogushi ya tsukacu is akurabeshi sataka dansu so ashtukiyo gatuko dansu bata kayaba tatsuteno. Gibra isin turi ikonomi wogushi isin kucu is akurabeshi yes gibra sa kotsin kuboskiso ibarka atsinso ashtukuba is akurabaso matala dansu bain haisuba akuraba dwana Tareqen Tadeso kaisaba kisteno. 2019 bejeta bergi ka yes matala dansu kwaya 165 miliona naku dansu tambashi atu atun densta is uktabaso bain haisuba dwana Tareqen Tadesiyo arkuyabkis santa mahabakistena. Yes atusa potsushi kwaya yabikucuso parsuso ashtukiyo gama. Yes, gob matala dansu kitni boskiso ushkus kaisaba tasuso calmhai ula kutuka badda badda ocuskiso kai dansuko sansuso is astabaso. Yes, itkis ocinkiba ocuskiso sansu is kiamambaso aka dansukuba naku is akurabaso mangutabatena. Yes naku dansu haikinka ukuba naku gimmitaso tiapu kutuka bensh hashtukuba. Diahinso nakis dafa ka shakotnaba kutuka is diatin nikabaso duana Tarekeñ Tadesio kozo. Takis ngwambakin ikonomi tatuskisa tsotso yesakute. Masham getuko ikonomiya wogushi investimenta kalbusishi gida iskibaso bai aisuba shipmaba kisteno. Yes goigisa i haisuba akuraba duana Asegid Hailka senedaso potaba tena. Yes seneda bai tatuso nakusa goigisin atin giddetasa kacu lehi gibra kotsunkiboskishi ushkus kotsamba aitin gimmitaso sataka ushkush potsinteno gema. Yes goma matsala dansuka kiamkuba 443 kacu lehi gibrasa kotsambaskishi yes gimmitaso shishkin kuduka is bozinsabaso kozo. Kaddu berge santa diataba gimmitaka is diatukuba diahin is akurabaso tatusaba. Yes goma matsala dansuka kiamkuba 443 kacu lehi gibrasa kotsambakishi yes gimmitaso shishkin kuduka is bozinsabaso kozo. Kaddu berge santa diataba gimmitaka is diatukuba diahin akurabaso tatusaba. Yes goigisa i haisuba yes kanu gimmitaso yegamba kaddu bergi womasa diahamba teno gemaba kistena. Yes diahin golika irtaskis potas artu getuko ushkus wushkambeso mahaba kistena. Gibrasa kotsinkibaskishi ashtukuba noguso tsotsuka ushkus kotsamba noguso diatin goigisa i haisuka diskutin sakamba teno gema. Yes gimmitaso matsala dansuka matsalka potamba gwambaskis pututin niko gema. Goma matsala dansu Biltsiginna Parti goigis i haisuka kias eshkutkaba akuraba duana Buzayo Tasfai ush dafa ush tasaba micasa kias turu kacusa is diankiboso yatsu projektaskiso diankiboskiso yes dansu taba takisa nakuka teno getuko mahaba kisteno. Harku yafkiso gibrasa shishkin kuduka kotsuse gemamte. Yeska butsuboskiso kias amkuba giddetasa ushkus kesambesho tatusaba kisteno. Yes dansuso kacutaba matsala dansu aisubaka kitnboskiso ushkus tatuso ushkus defusaba golika yiya getuko kaisaba kistena. Yes naku is dansutabaka harku yafkiso yiri musinnaka ushkus kotnte ushkus atsambesho tatusaba kistena. Yes dansuka matsala dansu yatsu dianka cuboskiska matsala aisuboskiso kiamabakis ushkus akurabaso mangutabateno. Adiyo matsala dansu mikira i kalmu dansuso amabateno. Yes mikira i badda badda ajanda bato dansuso amki. Samuel Kocciti defsaba mangush tajik kabad si fitu mangusa nakis defsambateno, aidutte nsana. Matsala dansus e amba kubminna gardi 13na bergi 30nna kalm dansuka harku tatuskis bata nognte matsano saskan bata nogtn kotutteteno iskiba. Mikira i amba yes dansu bato matsala dansu bai aisuba akuraba kisbab Asrat Addemka sakaba 2017/18 bejeta bergi dian niskuskis pot isitnakas nogtaba akurabakam bara bara e koshu dianskiska shishkin yafuna kometishi amtaba irkiskis ba yogu dianskiska yese sakuto salamaka tsataba ta diataba dianskiska shishkin yafu setaba akurabana teno. Mikira i besiskis harku kashush kaisaba paikinka tusu dianskiska sakur kat setaba shishkin noguskisa aidus bato kalbus diatan bakurabo kayabateno. Sakaba bejeta bergika harku sektera dian iskista setaba shishkin noguskisa kaisaba mikira i besiskiso yegambesho kalbu noguskisa kalbuska ke markan potaba noguskisa markus bata isitenakas diatan bakurabana kaisaba kisteno. Yes kaya bata tuskish sansu astukuba akurabakam 2017/18 bejeta bergi koshu dianskiska turtu yarmaka matta 23,000 hektara esaka akuraba utbat harku muskisa ginuka 560 kwansa esaka akuraba mna yapush amtaba irkin ako kalbus nisa iditkuba akuraba mangutabateno. Bara bara e paikin dianskiska kaka hospitalana shipnte harku paikin aisu iskisa gentuska bainkis iga nasu kaite ishkish keste hospitala kashkish nasambesh yatu dianskis diatukuba akuraba mangutabateno. Reporta bata potaba tatu sesas micabana tusu dianskiska kacuna kotaba tusuna yabarkush potushka tusu kacuna shishkuzash yabarkuskisa gentus ndiataba dianskiska harku shishki yafuskis setaba akurabano seneda bata kayabateno. Matsala dansu salamaka tsetsitana kotsash amtaba irkinka harku setaba shishkin noguskis haymanota haisuskiska yes micaba isitinaskisa kalbuska hakos kalbus na disan bakurabo mangutabatena. Matsala dansu baya aisuba akuraba kisbab Asrat Ademo kwaya kayaba tatuskish sansun ashat nikan bateno. Genkuba dansus nikan bakurabana ndian tosa kuraba Samuel Kocciti goli kai potsaba tatusteno sasaba. Yatsab naya harku apkis mangusa adutkite akngaba harku apkise. Sata botn atinte nyegaba naya harku apkis mangusa hasta niskabana teno. Kehaba naya harku apkis programa karante akurite gemkite. Programa sa atuka itkis karante akngabana Tamrat Bai nakurabaka pakinakis kwash akurus.